বীর কাকুতিও আশা করিয়া থব নোয়ারের শিরাম। এ গিরকর গুণে আজি শুভ দিনে হাবি আকপেই আইয়া তিলইলাম। মিলন আশা জাগিয়া আহিতে দাবদিয়া, প্রতিদানে কিত্তাও আনে নোয়াইলাম। ধন মদনেই, প্রাণ সেনারেই, ভক্তি জয়ন্তী, প্রীতি চিকংলেই, অনুরাগ মালগাছে, পারিজাত বানাসি, উতা ছাড়া আরতা কিত্তা নেই। নিজরগ বুলিয়া মরে চাল করিয়া, লদিয়া দে গিরক এ ফুলডাল। এহান মাতিয়া মি আজি কবিগুরুর অনুবাদ কবিতা খাঁচার পাখি ও বনের পাখি উহান করানির চেষ্টা করেছিলু। হয়তো এপেই যুগেন কাকাও আছে, প্রভাসদাও আছে, শিবেন্দ্রদাও আছে, মোরতা ভুল অইতই, কিন্তু মি চেষ্টা করেছু, ভুল অইলেও মরে মানে শুদ্ধ করে দেনার সময় দিবা। বনের পাখি ও খাঁচার পাখি, ও কবিতা উহান মি করেছু অনুবাদ, মানে পুরাহান করে নাও পারেছু। পিঞ্জুরার পাইহাগো আসিল হুনার পিঞ্জুরাগত, বনহানর পাইহাগো আসিল বনহানাত। কিসাদে করিয়া মিলন অইলা দিয়গি, কিহান আসিল বিধাতার মনহানাত। বনর পাইহাগই মাতের, হে পিঞ্জুরার পাইহাগো, বনহানাত দিয়গি তিলইয়া যিকগা। পিঞ্জুরার পাইহাগই মাতের, বনর পাইহাগো আয়নে, পিঞ্জুরাত নিরিবিলি থাইকগা। বনর পাইহাগো মাতের, না, মি জিঞ্জুরে বাধা না পড়তৌ। পিঞ্জুরার পাইহাগই মাতের, হইমা, মি কিসাদে দুয়াত নিকুলতৌ। বনর পাইহাগো এলা দের বাহিরে বইয়া বইয়া, বনর এলা আসিল যত। পিঞ্জুরার পাইহাগই পাকরের হিকাসি কথা হাবি, দিয়গির ভাষা দ্বিমত। বনর পাইহাগই মাতের, হে পিঞ্জুরার পাইহাগো, বনর এলাহান দেনে। পিঞ্জুরার পাইহাগই মাতের, হে বনর পাইহাগো, পিঞ্জুরার এলাহান হিকনে। বনর পাইহাগই মাতের, না, মি হিকাসি এলা নাও দিতৌ। পিঞ্জুরার পাইহাগই মাতের, হইমা, মি কিসাদে বনর এলা দিতৌ। মি গিরি গিথানি, মানে পুরাহান করে নাও পারেছু সময় না পেয়া। কালি মোরতা অ্যাক্সিডেন্টহান অসিল উহানকা মি এসাদে আইতৌ বুলিয়া আশা না করেছিলু, কিন্তু গীতিস্বামী গিরকর কৃপায় মি আহে পারলু বারো। ধন্যবাদ। মোরতা ভুল অইলেও ক্ষমা করে দিবা। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ, বাসবী সিংহ। আমি আজিকার এ পিঠাইয়া, আজিকার এ আসরত্ত দুঃখ আহান প্রকাশ করে পারিয়ার। গেলগা বছরও আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কুনগরে সাহিত্য পেনশন নাও দেছি। অথচ প্রায় 15 বছর অ্যাপ্লাই করেছিলা। এবছরও বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ছাড়া প্রায় বিভিন্ন জাতরতা দেছি, কিন্তু আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কুনগরে এবছরও আসাম সরকারে সাহিত্য পুরস্কার নাও দেছে। যেহানলো এবার কারণহান হারপানিরকা বুলিয়া আমি করাই করে অলরেডি করলাম। নিশ্চয়ই কারণ আহান থাইতই, যে কারণহানরকা বুলিয়া গেলগা বছরও বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীরে না দিলা, এবছরও বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীরে না দিলা। অথচ বছর আমার শিলচরত্ত কবি অশোক বর্মা গিরকরে সাহিত্য পেনশনলো পুরস্কৃত করলা, শিলচররগো। এবং খায়া গরম করেছি শ্রুতি কুমার সিংহ পূজারীগো। Start and done. Ready? Start and done. পয়লা মি ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর আশ্রমর হাবি দৌরে হমা দৌরি, বারো এপেই পুল অসি হাবি গিরি গিথানিরে হমা দৌরি, মোর ছোট হুরকাং হুরকাং মোর বেয়ক বেইবুনি যেতা আছি, এতা হাবিরে মি বানানুংশি দিয়া, মোর হুরকাং কবিতা শৌ আহান যেহান লেংকরেছু, লেংকরেছু নাগই, অনুবাদ করেছু, উহান মাতানি মনাউরি। উতার আগে মি শিবেন্দ্রদারে নিয়াম পারা থাকাত জানাউরি, যে তানতা আমারে থাকাত জানিয়া উৎসাহ দিয়া যে তুমি ইকরো বুলিয়া মাতেছি, উহানে আমি দ্বি-আক চুটি ইকরানি পারলাম, এহানরকা মি শিবেন্দ্রদারে নিয়াম পারা থাকাত জানাউরি। রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরর চৈতালি কাব্যগ্রন্থত্ত মি বঙ্গমাতা কবিতাহান অনুবাদ করেছু। তে মি নাঙহান দেছু তাই ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া। নৃমুণ্ডমালিনীর খান্ডা আতে আতে অপ্রতিহত জিঘাংসালো অবিচারর রণাঙ্গনে। মাতৃচরণে থয়া হৃদয়াকাশে শ্রীখান্ডারে তুলিয়া নিমেষে বেলিয়া মাতৃর করুণা। রাখ অইতই বিনাশ, তোমার বুকে অইতই নুয়া আত্মার সঞ্চার। যে আত্মার প্রচেষ্টায় আইতই পৃথিবীত সমতার উল্লাস। বহমান রকতে বহিতই সাম্যর মহামন্ত্র। আত্মা তাহিতই শান্তির প্লাবন নির্মল স্বতন্ত্র। ধন্যবাদ। সুরেশ মি সিংহ। আজি মি মোর টিচারগো, মোর স্যারগো, চাম্পালাল স্যারর কবিতা পাকরতৌ, তার কারণ মোর বাপ্পা স্যার, ওর যে মোর বাপুর কবিতা তা যে কথা হিনারো, তার শব্দ তা হিনারো, মোর স্যার কবিতা মাই দিনা কামাতলো তা। মোর পিসি কিতে, থ্যাংক ইউ। মি কিতা নাম বিরা, বিরা, মি হমাদি অকরি। ধন্য অক মোর জন্মমাটি, মি এপে ঙায়া আসু, মি মুক্ত মি এবাকা চিরদিনরকা। জরম অসু, জরম অসু এরে পুণ্যভূমি এহান, পালয়া থাক, ঙালয়া থাক চিরদিন। মি যেপেই ঙায়া আসু। এপেই হিনজন্ম না পুনগর। এরে আশালো নিয়রিগা বিদায়। হবা অয়া থাই হাবিহান। ধন্যবাদ। এই পইলা আমার গীতিস্বামী ফাউন্ডেশনর আসরে এক কবিতা পাঠ করব। এই ফাউন্ডেশনর পক্ষত্ত আমি এই গীতিস্বামীর ইয়া দিয়ার। Thank you. সাধু বাবার চরণে হমাকাত করিয়া বারো সাধু বাবার চরণে মি শ্রদ্ধে হমাকাত করুরি। লগে পুলদের গিরিগিথানি হাবিরে শ্রদ্ধা কাত করুরি। আজিকার মোর হুকাং এক পুরা একদম গছানো। আজি দেন করা মোর এ হুকাং কবিতাহান গিরিগিথানিরে ভবানী যাবিয়া। খানিক করে ধৈর্য শক্তি দিয়া হুনেদে। গুরু নমঃ করে দে। আচ্ছা, কবিতাহানর নাঙ ইলতাই, এহান স্বজন সেবা। ক্ষমা বারো হমা, দিয়োহানৌ হুনতে নিয়াম হবা। হমা দিতারা যেবাকা ভক্তজনে, ক্ষমা করতারা উবাকা মহৎজনে। রাজার ঘরেতে যেতা থাইতারা প্রজা, তানুতে নাগই যে হে রাজা। বল বুদ্ধিলো যেতাই কামাই করতারা, উতাও তানু নিজর ঘরেই নিজে রাজা। যেতারাতে নেই এক কড়িও ধন, নাতে করিও ও নির্বলরে নির্যাতন। পারলে দিও তানুরে খানি কৃপাধন, যেতার নেই সুপকরেও আপনজন। হাব্বি বুদ্ধি আছে যেতারাং, পাঙ্কাল কিন্তু নেই হাবিরাং। তানুরাং আছে হারোপার আহানি, দয়া মায়ার প্রেম হাবিরাং বিলানি। যেগই এহানি পালন করে ঘর ক্ষতি। দুর্দশাত পড়লেও না দিও নিজরে দোষ। কাল করে নোয়ারের আপাং মনহান, অন্তরে নেই হয়তো তার হুঁশ। আচ্ছা। আর কবিতাহানর নাঙহান ইলতাই, নাঙহানর কিহান পরিচয়হান। হ্যালো, হ্যালো। নাঙহানতে থসি তেইরে মমতা, যদি না থাইলেও কামে কোনো দক্ষতা, লুয়াত্ত জিঙে শক্ত পাথরগো, ইমার উরে জরম মায়ার ডোলাগো। নাঙহান ডাকতারা গাঙে লক্ষ্মী রানী, বারঙগো চেইতেতে সুপকরেও খালি। তেরতাও কোনো দুস্তে নেই, শিরা বাপহান গৌরব নেই। দিনে রাতে পূজা করিরি, আমার বনত আরতি। নিক্কা প্রভুরাং ভিক্ষা মাগিরি, থার তব তেরতা জুলিও খালি। নুংসিপা সুরে এলা হুনুয়েইরি, আমার ইচে শান্তিয়ে। কর্মদোষে লাগাল পেয়া, জীবনহান গেলগা বিনালে। কার কুফল, কার সুফল, কুমই কিহান হারপাসি, কর্ম করলে কিহান ফলহান, কলি যুগেই হারপানো। জগৎ হরি অর্ধাঙ্গিনী, নাঙহান শ্রী রাধারানী, লীলার সালে আয়নর ঘরে, অয়াও আসিলি ঘর গৃহিণী।